بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Бу бизин 19-нчу ваъзабыз атабыз Адам алейгьиссаламны хабарындан. Ахырынчы насигьатыбызда, къардашлар, биз эсгерип гетдик Аллагьу Таала Адам пайхаммарны женнетге салгъанын. Женнетге гийдирмеде гийдирип, шо женнетде не бар ниъмат булан, бары булан да сен гьали леззетлен, къоллан деп, къолла деп Аллагьу Таала бизин атабыз алейгьиссаламгъа гьалал этген. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى, дей Къуранда Аллагьу Таала. Адам алейгьиссаламгъа айта: сен гьали женнетде тур, онда сагъа ачлыкъ ёкъ, онда сагъа ялангачлыкъ ёкъ. Ай, сюйген затынгны ашап боласан, сюйген-сюйген опуракъ болур сагъа. Сонг да сагъа онда сувсаплыкъ ёкъ. Ай, тюрлю-тюрлю сувлар болар. Сонг да сагъа онда адам инжинер йимик иссилик ёкъ, гюн ёкъ деп, шолай Аллагьу Таала оьзю берген ниъматларын санап, Къуранда эсгере. Шо кепде атабыз Адам алейгьиссалам шо женнетде оьзюню яшавун башлай, къардашлар. Баягъы бу ниъматлар булан да ниъматланып тура, тек бу янгыз, ёлдашы ёкъ. Баягъы адам ёлдашсыз ялкъадыр дагъы. Шулай къарагъанда, атабыз Адам алейгьиссаламгъа да шолай ялкъмакъ гелген. Огъар гёре Аллагьу Таала бугъар ёлдаш яратгъан, бизин анабыз Гьавваны алейгьиссалам. Оьзю булай Къуранда болуп, яда токъташгъан гьадислерде болуп, бир мекенли, эркин кюйде Аллагьу Таала ону яратгъан кююн баян этмеген. О саялгъа булар шулай болгъан деп бир токъташдырып айтма кюй ёкъ. Тек бир-бир алимлер эсгере шулай тафсир китапларда: женнетде бир гезик шулай атабыз Адам алейгьиссалам юхлагъан заманда, сонг юхлап уянгъан заманда шо тапгъан къырыйында шо Гьавваны алейгьиссалам. «Я сен кимсен?» деп, шолай бир-бирине булар таныш болгъан. Булар шулай: «Мен къатынгишимен, мени Аллагьу Таала яратгъан», – деп, шулай бир-бирине ёлугъуп, бир-бири булан таныш болгъан деп, шулай бир-бир алимлер эсгере. Шолай, къардашлар, гьали гёресиз, Аллагьу Таала бу оьзю тийишли низамны шу Адам алейгьиссаламгъа, Гьавваны яратып, бизге гёрсете. Аллагьу Таала оьзю болмагъа тийишли гёрсетген низам нечик болмагъа тарыкъ. Ай, эргишиге къатынгиши де гьажатлы, къатынгишиге эргиши гьажатлы. Муна гьана шу Аллагьу Таала къургъан низам да дюр. Булай адамны гьакъылы да англама да англай, адамны табиаты къабул да эте. Тек гьалиги заман, къардашлар, гьали гёресиз, бу капирлерде нечик бек яйылгъан шу Аллагьу Таала къургъан низамгъа къаршы кюйде пасат низам. Не тюрлю зат да, не тюрлю пасатлыкъ да оларда сёйлене. Гьатта булай адам арада сёйленип битмей, гьакимлер, гьукуматлар шону янын тутуп, шо пасатлыкъны, шо къаршы сёйлейгенлени де токътата. Шогъар къаршы турагъанлагъа да, шолагъа къаршы туруп, гьукуматлар, гьасили, шо кепде, шо даражада бу сагьат шолай шо Аллагьу Таала къургъан низамны бузуп, шу бирт де я гьакъыл къабул этмейген, я адамны табиаты къабул этмейген пасатлыкъ яйылып тура. Бир гьали болгъунча, бир, ай, 20 йыллар алда, бизден озокълар арек эди, къардашлар. Аллагьгъа гьар макътав, гьали булай башгъа бизде яйылып турмайдыр, иншааллагь. Тек шо арек затгъа гьали бу сагьат бизин заманда шулай бир терезе ачылынгъан, къардашлар. Шо пасатлыкъны гёрюп де бола, шогъар къарап да бола, шону гьакъындан охуп да бола, тынглап да бола. О да шо гьалиги заман яйылгъан шу телефонлар, интернетлер, оьзлерден таба сен не затгъа къарама сюйсенг, не затны билмеге сюйсенг, билип болагъан. О саялгъа шо ягъындан шо пасатлыкъ бизге де, къардашлар, ювукъ бола тура. Айрокъда бу оьсюп гелеген жагьил яшлар шу затгъа бираз агьамият берип, шулай масъалалардан хантав болмагъа ярамай. Энни жагьил яшлар жагьиллигине гёре хантавлукъ эте, къардашлар. Шогъар гёре шу ата-анасы шолай затны англап, билип, шолай тарбиягъа бакъгъан якъда шо маъналагъа тергев бермесе, шогъар гёре, ай, бизин динибиз айтагъан ёлдан яшлар шулай аз-кёп буса да таймагъа башласа, шо заман биринчилей Аллагьу Тааланы алдында жаваплы болажакъ шо ата-анасы. Мен оьзюмню гёзлерим булан гёреген затны айтайым, къардашлар. Ай, баягъы таныш-къурдашларынг бола, къонакълай барасан, гёресен, эс этесен. Шулай гьали атасына, анасына къаршып, шулай оьзлени заманын алмасын деп, я, ма, ал, телефон ойна, мени къой деп бола. Ма, бар, компьютер ойна, мени къой деп бола. Гьасили, тувра ата-ананы бойнуна салынгъан тарбия деген борчну къоюп, шу пасатлыкъгъа, этме болагъан затгъа бир де булай гьайын этмейли алдына сала. Шолайлар бар. Шо ягъындан шолай хантавлукъ бар бизде. Озокъда, къардашлар, бу телефонда, компьютерде гьали ону булай бир де яшгъа гёрсетмей сакълап болагъан ерде иш ёкъ. Олай бермеге ярамай, гёрсетмеге ярамай деп айтмайман. Тек шо гьакъда, эгер де гьатта шолай сен биле бусанг, сени яшларынг шолай затны къоллайгъанны, шогъар гёре сен шону гьайын этип, бираз англавлу болмагъа тарыкъсан. Нечик эте, не эте, негер къарай, шону бираз адам, айрокъда ата-ана гьайын этмесе, бир де булай шогъар къарамаса, ахтармаса, оьзлер де билмейген кюйде шунда биз эсгерип гетген шу пасат пикруланы алмагъа гёре, алмагъа бола. Шолай болса, къардашлар, тувра Аллагьу Таала бизин бойнубузгъа салгъан борчдан хантавлукъ этип, биз себеп болуп, шолай пасат ёллагъа гетмеге бола бизин яшларыбыз. Къуранда Аллагьу Таала айта: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Гьей Аллагьгъа инангъанлар, сиз оьзлеригизни де, оьзлеригизни агьлюлеригизни де жагьаннамны отундан сакълагъыз, дей. Тюз тарбия бермек, шулай маъналагъа агьамият бермек, шо туврадан-тувра шу аятны тюбюне гиреген затлардан. Шолай сен тийишли тарбия берип, сенден болагъан затны этсенг, сен къаст этгенлерден боласан, сени де, агьлюлеринги де жагьаннамдан сакъламагъа. Амма хантав болсанг, муна гьана шу аятда бизден Аллагьу Таала талап этген затгъа сен хантавлукъ этгенлерден боласан. «وكلكم مسؤول عن رعيته», дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисинде. Гьаригизден сизин соралажакъ, сизден тюпде, сизге табиъ болгъанлагъа нечик къарадыгъыз сиз, гьайын этдигизми деп, къыямат гюн гьаригизден сизден сорав болажакъ, дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Башгъа гьадисинде, оьзю Бухари, Муслимде бар, Пайхаммарыбыз айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ما من عبد استرعاه الله على رعية» إلى آخر الحديث الذي رواه البخاري ومسلم. Гьар бир къул, дей Пайхаммарыбыз, оьзюню тюбюнде оьзю жаваплы адамлар бар. Ай, мундан мурат биринчилей гьакимлер, сонг шо кепде уллу гьаким болуп, орта гьаким болуп, гиччи гьаким болуп, гьатта шулай адам оьзюню уьюнде гьакимге саналына. Къатынынг да, сени яшларынг да сени тюбюнгдеги адамлар. Шолагъа сен гьакимсен. О саялгъа шолай адамлар да гире шу гьадисге. Шолай Пайхаммарыбыз айта, гьар бир адам, Аллагьу Таала оьзюню башчы этип, гьаким этип, оьзюню тюбюндеги адамлагъа тийишли кюйде, тийишли затны билдиртмесе, англатдырмаса, шолагъа хыянатлыкъ этсе, алдатса, «لم يرح رائحة الجنة», дей. Шол адам женнетни ийисин де ийислемес. Гьаким адам хыянатлыкъ этип, оьзю тийишли кюйде гьакимлигин юрютмесе, алдатса, зулму этсе, муна гьана шу гьадисни тюбюне гире. Уьйде башчы болгъан адам шолай яшларына бакъгъан якъда тийишли затны уьйретмесе, шу пасатлыкъ яйылгъан заманда да хантавлукъ этип, я башгъа муна бусурманларбыз чы, Аллагьгъа гьар макътав, дагъы не тарыкъ деп, дагъы артыкъ бир затны да ахтармай, сонг шо хантавлугъу себеп болуп, яшлары терс ёлгъа гетсе, шо адам да шо гьадисни тюбюне гире. Шогъар гёре къыямат гюн Аллагьу Тааланы алдында жавап бермеге тарыкъ. О саялгъа, къардашлар, янгыз Аллагьгъа гьар макътав, биз бусурманларбыз, озокъда, бусурман болгъан булан бу сагьат, гьалиги заман бютюнлюк этмей. Неге тюгюл, биз айтып гетдик, дёрт де яныбызда не тюрлю пасатлыкъ да бар. Огъар гёре сен де къаршысына шо пасатлыкъны токътап, сенден болагъан борчунгну сен юрютмеге тарыкъсан, тийишли тарбия бермеге тарыкъсан. Гьали булай тарбияны гьакъындан эсгермеге башласакъ, къардашлар, бу бек узакъ сёйленеген зат. Булай бир къысгъа насигьатда ону эсгерип болмай. Бир маънаны эсгерейик шу тарбиягъа байлавлу янгъа, яшлагъа пайдалы болагъан. Яшлагъа сен бир тийишли, арив, динибиз чакъырагъан бир маъналар англашдырма сюе бусанг, болгъан чакъы кёбюсю бир хабарлар булан байлап, шолай айтсанг, шо асары гючлю болар. Неге тюгюл хабар эсинде де къалагъан зат, айрокъда яшны эсинде бек къала. Гьали къайсыгъызны да булай эсигизде бардыр, я, гиччи заманда магъа шулай деп айтгъан эди, шо зат бирт де эсимден таймады, дайым шо эсиме геле эди деп, шулай бир гиччи заманда бир тийишли еринде, тийишли кюйюнде бир айтылынгъан зат адамны эсинде къала. О саялгъа шу бизин динибиз чакъырагъан уллу маъналарны биз хабарлардан таба шулай яшларыбызгъа салмагъа, юреклерине гийдирмеге бажарсакъ, шо узакъгъа баражакъ, шондан пайда да кёп болажакъ. Арив, ола биз бусурман болгъан сонг, бизин аслу мурадыбыз Аллагьу Тааланы разилигин алмакъ. Мисал учун, гьали шу маънаны сен яшынга англашдырып, бир хабардан таба шону юрегине салсанг, шону эсинде къала. Гертилик, мисал учун, адам герти болмагъа тарыкъ, ялгъан айтмагъа ярамай. Мисал учун, шу маъна. Лап да бек тийишли маъналардан адиллик, зулму ярамай бир адамгъа да. Муна гьана, бу да бек агьамиятлы маъна, къардашлар, гьалиги заман. Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда сени юрегингде Аллагьу Тааланы уллулугъу болмагъа тарыкъ. Ай, даим сени пикрунгда болмагъа тарыкъ: я, Аллагьу Таала магъа ахырда, къыямат гюн рази болармы экен, нечик болар экен деп, шу гьакъда бираз къайгъынг болмагъа тарыкъ деп, мисал учун, шу маънаны яшгъа хабардан таба англашдырсакъ, шо бек эсинде къалар. Бир мисал гелтирип, Аллагь буюрса, хабар булан шуну булан насигьатны битдирербиз. Мунда мен нече керенлерде эсгергенмен, Сагьигьул Бухариде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадисни оьзю асгьабалагъа хабарлагъан. Пайхаммар бир адамны хабарын айтгъан. Шулай бек гюнагь этеген адам болгъан о. Ону Аллагь билсин, не гюнагьлар этгенин. Тек оьзю де оьзюню билеген саялы, о адам оьлме ювукъ болгъан заманда яшларын жыйып, олагъа шулай васият этген: «Мен оьлген сонг, шулай мени яллатарсыз. Шо яллатып битгенде къалгъан шо кюлню алып, шо бир ел чыкъгъан гюн, шону бир ел булан бир чачырап, шолай йиберерсиз гьар бир янгъа», — деп, шолай васият этген. Муну мурады: ай, шо кепде этип шо чачылса, дагъы муну Аллагьу Таала къыямат гюн тутуп болмас, муну тиргизип болмас. Шолай мен Аллагьны алдында къутулуп къаларман деп, шо мурат булан эте бу. Билмей бу адам, Аллагьу Таала бир затдан да ажиз болмайгъанны билмей бу адам. Шо кепде васиятына да тынглап, уланлары муну шо гертиден де оьлген сонг, шо яллатма да яллатып, шо айтгъан кюйде шону бир ел бар гюн чачыратдырып, савлай йибере. Сонг къыямат гюн болажакъ затны Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген. Аллагьу Таала муну жыйып, бугъар Аллагьу Таала айта: «Сен шу ишни неге этдинг?» — деген. О заман бу адам: «Валлагь, сенден къоркъуп этдим», — деген. О заман Аллагьу Таала бугъар айтгъан: «Мен де сени гечдим», — деп гечген. Гьали, къардашлар, яшлагъа, муна гьана, гьали бола чы, оьсюп гелеген яшлар хабарланы бек сюе. Гьали шу хабарны хабарлап, сонг шу хабаргъа гёре шулай маънаны юрегине салып болабыз. Гьали шу адам нечакъы яман ёлдагъы адам болса да, не гюнагьлар этген болса да, тек юрегинде аз-кёп буса да Аллагьу Тааланы уллулугъу болгъан. Гьали Аллагьу Тааланы юрегинде муну уллулугъу болгъанны не зат англашдыра? Шу оьлюп барагъанда да къайгъысы бар муну. Я, къыямат гюн мени Аллагьу Таала тутса, я, магъа чы Аллагьу Таала азап берме бола деп, шу Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда къайгъылы бу адам. Муна гьана, шулай не болуп къалса да, дюньяда не затгъа сиз ёлугъуп къалсагъыз да, тек бир заманда да унутмагъыз: ахыр бир къыямат гюн бар, шонда Аллагьу Тааланы алдында эретурмагъа тарыкъ. О саялгъа шу Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда юрегигизде Аллагьны уллулугъу болсун деп, шу хабаргъа байлап, мисал учун, шу маънаны айтса, уьйретсе, такрарласа яшлагъа, шо бек эсинде къала. Муна гьана, къардашлар, дин тарбия дейген зат шу маъна. Гьали гьатта шулай маъналаны аз-маз буса да биз яшланы юрегине салып бажарсакъ, сонг гележекде булай гьатта озокъда адам бир туппа-туз юрюп, бир де хата этмей юрюп болагъан зат тюгюл. Адамны табиаты олай тюгюл. Адам кёп гюнагьлагъа да тюше, кёп тарыкъсыз затны да сёйлей. Тек шу гьали асас бар буса, шу аслу бар буса юрекде, даим муну къайгъысы бола, я Аллагьны разилиги нечик болар экен, ахырым нечик болар экен деп шогъар къайтмагъа айлана. Амма къарагъыз, къардашлар, гьали шу аслуланы биз юрегине салма бажармасакъ яшларыбызны, мисал учун, гьатта бусурманлар болса да, шулай бир къайтмагъа аслусу болмаса, оланы эсине гелмеге ярай. Гьали динге бакъгъан якъда хата иш затны сен, я шулай ярамай, булай эт десенг, о адам сагъа булай айтмагъа бола: «Я мени гьакъылым бар, мени гьакъылым мен къоллагъанда, башгъа сен айтагъан затны мен этмеге тийишли тюгюлмен», — деп шулай затлар сёйлемеге бола. Намаз къыл дегенде, гьали мисал учун, бу биринчи адам, аслусу бар адам. Бу намазны къоюп къойса да, даим юрегинде къайгъысы бар. Башлама тарыкъ экенни биле, гюнагь болагъанны биле. Амма бу дин тарбиясы болмаса, шунда биз эсгерип гетген аслусу болмаса, бу сагъа айтмагъа бола: «Я башгъа мен борчлуманмы, магъа, неге мен намаз къылмагъа тарыкъман?» — деп, шулай гьатта шо тийишли аслуну салма бажармасакъ, ону гьана гертиден де, шо заман биз Аллагьу Таала бизин бойнубузгъа салгъан борчдан хантав болгъанлардан болажакъбыз. О саялгъа, къардашлар, шунда гьали биз эсгерип гетгенге гёре, нечик болуп къалгъанда да шу уллу маъналаны, динге байлавлу, Аллагьу Таалагъа биз къайтажакъ экенни, ай, аслубуз, бизин бар да затыбыз шу динге байлавлу экенни, шу оьсюп гелеген заман шу маъналаны тюрлю-тюрлю кюйде яшларыбызны юреклерине гийдирмеге бизин борчубуз. Шулай этмесек, Аллагьу Тааланы алдында жаваплы болажакъбыз. О саялгъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагьу Таала насип этсин. Аллагьу Таала оьзю рази болагъан кюйде яшларыбызгъа бакъгъан якъда тарбия бермеге. Ассаламу алейкум.